Syukur ya syukur ya Allah, Allah Ta'ala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arfa'na ila Allah Ta'ala mulka, kama yasma'u Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ukhrijat yaumakum liya'tahu mawta. Wa qul ya Allah Ta'ala, wa mahir Allah Ta'ala mata wa mahfir Muhammad wa Hasan al Ansari. Ayat pembuluh tiali karamu lawa jari wa biya. Kawula sipati wa jalo tiang ulun wa iya. Syukuriya. Alkiyatunaki ila dolopat sodan nabi-nabiya lawan kimela bayadiyo uliyo wanjuwa uliyo bakasiyo kalau kadiya. Alkiyatunaki tawala sodan nabi-nabiya untuk kamar Nabi Adam turun tawala kalau kita. Wa ukhrijat yaumakum, ya Allah, ya umat percaya. Wa ukhrijat yaumakum, ya syafaat, ya umat percaya. Ya Allah Ta'ala, ya Muhammad, ya Allah. Wa ukhrijat yaumakum, ya Allah, Allah Ta'ala. Ada live itu, tiada live. Itu tiap sini ya? Ada malaikati. Allahumma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Allah Ta'ala malamata sa'ibatul rahmatul rahim inda ujawala. Wa inna amai wa qadara wa sa'il asiriyah. Surat-surat dari kebenaran itu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayat itu berkembang dengan Allah Ta'ala, mungkin Allah Ta'ala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah Ta'ala malaikati wa kota-kota Allah. Wa sallallahu alaihi wasallam. Wa zahir umat Jibril. Wa sallallahu alaihi wasallam. Dari bagaimana kutu yang semakin berkah dari Allah Ta'ala sebab kiamat. Alamah muasasa antu tanah wa qudra Allah Ta'ala bukan naraka jahannam. Wa sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana dia mau kata Allah umat di tanah jahannam dan sebab kiamat. Wa sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat surat Allah Ta'ala Quran wa agama Islam wa umat dia. Ayat surat Allah Ta'ala. Wa ma Allah Ta'ala pernah mujizatiya. Wa tabariki wa tuwekele mai wa tahutuka mujizati terus. Wa mukuru wa mujizati wa tawaliya. Wawu to'u woluwo Nabi Muhammad to delomo umur patopulu tawu, tunggulo de'u ti ma loli Rasulullah. Ayo dito tawu-tawu lalawiya. Wawu kira-kira Nabi to umati lo tulonayo Nabi to kira 50 lalawiya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Nur wa ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali menghasilkan buku-buku nanti itu sedang kita Allahumma shalli Dengan ini Bapak. Pulang di rumah sini nggak anak tidak. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. معراج محمد صلى الله. القدوس رب العالمين العزيز. ما يعلم جنود ربك إلا هو. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين، وما أدراك ما عليون، كتاب مرقوم، يشهده المقربون. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Jibril wa Daud Allah Ta'ala wa Allah Ta'ala إنما الخمر والميسر والأنصاب. Subhanallah, wa tusallimuna li yuqalu min istijariya. Subhanallah, Sufyan Zakiya. Yunte Rasulullah, Ibrahim, wa hiya Jibril. Maratan tilu. اللهم صل عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. هو إلا محمد صلى الله عليه وسلم. نبي، الله تعالى، سبحان الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Ayat itu ma'gilan ali Muhammadi, wa ya Rasulullah, mayi toli wole tahe dukuwa, mayi toli. Wawu ma hekoroyona ilo tasbih, wawu dia la paliliya. Subhanallah, man tanzalul izzati wal mihari wal qahari lil ibadi bil mauti wal fana'i. Ira teto mati kolo itu pun سبحان الله العلي العظيم. Muhammad bin Jibril wal Musa bin Jibril. Yo tato, yo tato malaikati botiye. سبحانه وتعالى. Muhammad. رب الملائكة والروح القدوس، سبحان القدوس، القدوس، رب العالمين. الله تعالى. moli-moli salamu li Muhammadi. Wolo tanggulu mayi moli wolo Muhammadiya. Dongaiya pala lo tutono Allahu Ta'ala lo Eya, umat lo tiyo lo alamiya tiya ma'a aliyala. Wolo umala pala lo tutono lo Eya. Ayate to Nabi Muhammad lalu to Nabi Muhammad lo tasbih, dia mengaku bahwa Subhanallah Rabbul Arsyil Azim, Subhanallah Sabtu Aduh. Ayat satu hamba di Jibril, wal-yawma Jibril. Wolo hetutu wolo tola malaikati botiye. Ayat satu wolo Jibril, wal-yawma Muhammadiyah. To'u woluwo lo u tolotolo malaikati botiye lobohi popodulo mola wawu lopopodulo mola lo tawu moluwo lo Allahu Ta'ala. Tuwodutu mola boyito lobohi potulo lo mola ibadatu moluwo lo Allahu Ta'ala. Salikuwa mutali mama salikuwa. Wa salikuwa mala salikuwa. Ala mala data wa sabu salikuwa. Upa ilma alikuwa lito ilma ma'aku ilma la batala ilma. Wolo kalala ta hesiki dari wawu botiya. Ayo, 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 Muhammad. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، وهو العلي العظيم. Allahu Ta'ala ito ila kulli kaya amiyo ala ilahiya. Wa ta'awwala ala ilahiya. Wa ta'awwala ala ilahiya. Ayo, tolak kota kira Israel. Ayo, tolak kota, tolak Allah Ta'ala. Ayo, Muhammad. Sambe-sambe. اللهم صل على سيدنا محمد. Nganda wawu mayi tolodingata, wawu mayi tolodingato Musa alaihi salam. Wawu mayi tolodinga putiyo, wawu mayi tolodinga. Wawu duniya mani kapulela, wawu tolodinga. Wawu malaikati fitro, wawu taliya. Terus, sekarang saya nih. Dalam mulai. Tugas. Sama-sama. Saya tetap terlepas. Memang ma lapata kamu kalau itu memang tambah termasuk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين Allahu Ta'ala. Ayat Allah Ta'ala wawu Muhammad. وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. محمد، يا ربي، يا سيدي، يا مولى. Karena watiya uwiyau. Wawu wolo bohuyi mayi lamiyatiya mopiyohu wawu ni'mati, wawu yinggila mayi lamiyatiya moyingowa. Iyo teto pora-pora Parmanullahi Ta'ala oli Muhammad. Iyo mato imo ma'o tolula, tolelo molo yambote. Bolo tuma, ame duga molalu dulahu kirana, iyo tingga molalu olita molalu, oi, sapa'ati ole tolula umatimu. Alihu wale kame, kahulo molalu hilale molaliya. Iyo teto Parmanullahi Ta'ala Muhammadi. Iyo mau diamayi ini tiyo lalehu, wawu lalehu mata ehu mayi tatalu. Masya Allah Ta'ala. Situ limo ada beto, wah, wah, wah. Salatul mutayo. Nanti kaset. Salam. Ayo, Pak. Kita kasih. Terima kasih, Pak. Tata jo, tata yang tua. Allah. Kamu salaman jo. Allah. Oh, mau terima kasih. Kira mau terima sendiri. Enggak, mau terima sendiri. Memang berat, eh. Udah pulang. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu billahi ala dzikrillah wa ta'ala. ulati wa itaqu ila rasulillah wa qurta wa qurtiya. ta'ala to mutu-mutu tawu. ذلك عرضي يوم القيامة. يحيي الذين آمنوا لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين بالله. Rasulullah wa yuqafasi. Wa amdan mutare popohamai. Anu tade, oh, Allah Ta'ala, kuni boti di sarana raka botiye. Adila tamu kanggu yamiro watiya, ulang rando kiamat. Adala temat Muhammad imba, rondo marade. Ma'o to marante ngoto naraka u teto ngolorante boyito. Adapun bo, to aponura, wa watiya to dalam dunia, adila ma'alimo. Akala ongginga oli botiye, te boti ma-, ma-, Ibrahimu. Awalu tarapun wawala'u, atau konu Ismail nyarotun rata kafiru. Ape siki soroto Ta'ala, te kebawutan Ibrahimu, hawali Muhammadin to, jumlah takaro, konu nyarota kafiru. Ape siki soroto Ta'ala, aito mola to tibaro. Okit wawu piloipiloyo dalam naraka. Wawu tangguliyo asipala sapilingga Amolate to diluwaloka. Adilo adimongoliyo te kolotondiyo Ibrahim wolo Muhammadin. Popolaminga mao to umatimu, wolo Tuhan Allah Ta'ala. Ada dulu boti Muhammadiyah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maula, Eya'u, percaya watiya. Ya Rabbi Eya'u. Subhanal malikil jabbari, subhanal malikil ghaffari, subhanal wahidil qahhari, subhanal kabirul muta'al, subhanahu wa ta'ala, wa ta'ala syarikan. بسم الله الرحمن الرحيم. Dia pakai rumah mana? Ayat mulai kemarin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Talu lebe lati akan Allah Ta'ala. Ayat tetemani. Mati buku ayat pernah apa. Amati demi ulama sahabat lo tawama tonton dulu lo sahabat ini. Lo Rasulullah. Wawu ma mehu-mehu ila Rasulullah. Atau mulai turun mutana, atau itu maju tanah mutana, kalau Bani Israel. Wahai, tidak ada yang mau dari orang turun Nabi Muhammad. Para Ibrani yang dulu, yang mau turun. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. Allahumma. Allahumma. Ceci salawati. Ceci mosalawati. Ceci mosalawati. Timati, Mak. Salawati itu mana? Tapi lo lagi dong. Kalau untuk lima tungkai, kan lewat tanggal. Kalau itu memang mabok untuk lagi. Kalau Abu Bakar, burung. Mulai mau burung gitu, aku bilang. Istilahnya ini burung mau pindah. Mau burung nih, aku bilang. Bola pintu dia masih, mana mau? Mau lewat, amin. Nah, kedua. Nah, di malu, Bu. Ini dah. Cek. Nah, ti mabu, Bu. Kalau kali malah burung cerita, Israel, kita tahu firman lagi. Israel, ti mabu. Betul, ada rapian. Ayo, betul, betul, betul. Tahu lo merah itu betul. Main apa? Bola. Apa? Kamu salah. Kalau mau merah, tidak tahu arah. Yolo, ruange to gamisi. Yolo. Itu mali. Haya itu. Kedua minggu ada hula lama. Gamis ini ya. Kalau ada buka dengan malam-malam itu. Allah. Kalau ulang, ulang boleh kau tilham maknanya. Hah? Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Debo liyo manu hukumo yito lo Allah Ta'ala, mungkin Allah Ta'ala. Amanatu tumula tuwa toliyo, otulomo. Wolo uwito to mondatimu, wawu uwito itikadimu, u yi'o bobo'olina botiye. Yi'o bolo uwaliyo ma'o yi'o li imamu, lo ta la'ikiya boyito wolo u ta la'ikiya. Uwito itikadi lo watiya boboto, mongowutalo watiya tutuliyo tutu. Watiya wato lo ito Eya. Amo te huma, amo te moruta dusa oli. Udadalo modalo watiya. Ayo bolo uwaliyo li imamu uwaliyo ta la'ikiya. Polele mayi muliyo lebo. Uma tiya hadisi lo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uma tiya matuliyo. Man la ya'lamu harrama aw harrama arba'ata wa huwa kafir. Wawu yowangolo la utiya dila motapumu wolo humu botiye. Teto ta la'ikiya ma jemaah lo hilumawa. Teto ta la'ikiya ma jemaah lo hilumawa. Mau ngoliyo-liyo. Yo polima. Wawu latiyo lo ta la'ikiya boyito motimpata lo apata. Ito diso ma'o lo toloela lo monakre lo montraliyo wole tutuliyo tutu. Wawu tiya hilawo ma'o. Karna ma botiya hemolo, karna ma botiya hemolo, upo maya tusa utomo daru karna Allah. Ayete to ta la'ikiya boyito ma. Ta'ala uwito uma'a. Apa kadiyahu bilalamo udahu. Uwilata longola ta buwa tiyo lo huyi wawu tiyo lo hula wawu tiyo lo huyi wawu tiyo lo ta buwa tiyo lo moniti. Wawu yi'o wutata hani mobuheta wawu molimayana wawu molupuhe. Wawu tutuliyo tutu wonu dila lolohu ma'o yi'o ma mola sikisa'u to dipo ayurati. Yi'o tutu, ayo tutuliyo, anu waniya osiloliyolo. Tiyo poli bolo uwaliyo ma'o. Ayo molowayo mayi oliyo uwaliyo wawu Sulaimani, ayi tutuliyo tutu. Polele'u mayi olemu wa'u lo opo'owali mayi olemu de'u mubara'a. De Allahu Ta'ala ta motota u wawu to rasa lo hilawo, olo po'inta-inta duniya botiya. Yi teto ma'o ibutu hema olo ta la'ikiya lo'iya liloliyo ito boyito. Yi ta la'ikiya boyito ma'o lolola'o ma'o ode ta alimu. Wawu to'u ma ledungga ma'o mola to lipu mayi lo ta alimu. Awale wolo ta la'ikiya ma wolo tohondakimu, u ma yodela botiye, bolo uwaliyo ma'o lo ta la'ikiya boyito uwaliyo Eya. Wolo-wolola mayi lo watiya, wato ito Eya, Eya. Mayi mohabari u bilang-bilang lo mongodula'a watiya ta buwa, tiyo lo hula wawu tiyo, omongitu tiyo lo jamu tiyo lo moniti. Tiyo bolo wolo tani boyito uwaliyo ta la'ikiya, bo uwito u ma yilapaliyo mola'u. Tiyo tutuliyo tutu polele mayi olemu, populu ye banta-bantala to mongoda'a ta buwa, tiyo uwilo dutola u mobuheta wawu u mohutumayana. Wawu Wawu to ulahe, wawu sambe to umui wawu to ulahe. Teto ma. Islamu wawu imanu. Wawu poli lolo'iya ta alimu lo ta la'ikiya boyito uwaliyo ta la'ikiya, polele mayi olemu uma tiya Allahu Ta'ala wiyamati moliyo. Alimul ghaibi wasyahadati. Wawu uwito-yito lo'iya lo Allahu Ta'ala ode Muhammadi. Wawu ito utan, wawu ta la'i, wawu ta oto talimu, syahadati boyito u tuwawu wawu ma lolohemu Islamu. Oboyito de ahaka wawu kanayo botiye mohile mongamu usamu olilamu wawu jamamu. Ayo eyamu bolomo bilohe bayani yamamu wawu ilamu yi'o tutuliyo tutu. Ayo pitolelo, ayo tudide u dila-dilamu wawu tiyamange dila ta ma ilo'oto u bana wawu modioloma'a. Bukan. Tutuliyo tutu de, etola salita o, ato Eya, momodulalo watiya, tiyo bolo uwaliyo ma'o. Oliyo uwaliyo wawu Sulaimani, uma tiya hadisi lo Nabi sallallahu alaihi wasallam, yamatuliyo. Wallahu alimul ghaibi wasyahadati. Karena de mayito Allahu Ta'ala ta motota Ulala. Ito ta la'ikiya boyito ma polima lo sudumawo. Aoda to Rasulullah wawu ma yilohuwa lina ode bele tito-tito. Tomare dungga mayi lomayimbu mayi lo yilohiyo. Teto poli mama'o. Tomayi dungga ma'o poli ma yilowoliyo tilohiyo ode Madina. Ito ma tilumula mola ode pintu lo Madina. Ayo ta la'i kiya boyito ma lotombilu mola, wu Eya, delo ma lowali watiya wato Eya tombilu dusa watiya botiya. Ito teto debo loma'o dehu-dehu mali suwara tuwawu wawu dehu suwara boyito. Po'uwaliyo wu ta la'i kiya, "Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa." Deboliyo ma'o wu ta la'i kiya, waliyo ma'o totawa u mayi u to delomo hilamu botiye. Wawu de'u suwara boyito bo suwara Jibrailo. Ito teto ta la'i kiya boyito ma. Teto ta la'i kiya boyito ma yilodudu'a ma'o suwara boyito yiloma. Amayi tilowo letiyo wawu ma tulohuwa yiloma ode lele. Wolo umalolotulu to ulata. Iyo to umayi utama'o. Ode dedeyo ma ilopatiyo ma to bibungiyo tindoliyo boyito wawu ma he. Emo mayi de ulatiyo. Iyo wole-wole ma tindoliyo wole-wole Sulaimani. Sawatiya wato Eya, yilebolo waliyo ma'o, ale u suwara boyito. Waliyo suwara boyito. Suwara boyito ma. Boyito wa alhamdulillah wa man haqqa. Debo yi'o ma'o ma totawawu mayi u delomo hilamu, yi'o to ma'o odito ma lo'iya ma Rasulullah. Tawu ta la'i kiya boyito wonu ta la'i kiya, waliyo tutuliyo tutu, potutuliyo oli Allahuta'ala. Sababu tiyo suwara boyito lonto Allahuta'ala, tiyo lebe batangamu. Ayo tutuliyo tutu tolomamu ma'o, wawu tulimu to delomo hilamu lo'iya botiye. Tiyo teto poli lotombilu Rasulullah. Waliyo Sulaimani tutuliyo tutu to tonggaduliyo boti ma ajariyo mayi lo kalima syahadati. Odiya ma ti mo'iyo, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Karena kalima boyito lopowali mayi olemu, wawu watiya lo'iya lo Allahuta'ala, polomupuwani ma'o boyito mayi olemu. Wawu yi'o ma posabari, innallaha ma'as sabirin. Debo yi'o ma titalotita ta sabari, ta boyito lo tawu lo Allahuta'ala. Wawu titalotita ta dila sabari, ta boyito lo tawu lo lati. Wawu titalotita ta ohila umuru mohebu limbotiya wawu nga'amaliyo pongajari to wala'iyo wawu tunggula ma'o wombuliyo, yi'o ma ambunguwa mayi lo Allahuta'ala to tolunga dusaliyo to duniya wawu tunggula ma'o lipu lo ahira. Wawu ma lopatoliyo mayi lo Allahuta'ala to dudunto dusaliyo wawu to tolungaletiyo. Ama popo'opiyohe lo rahmatiyo wolo nikmatiyo lo mujizati. Wawu yi'o tutuliyo tutu tolomamu ma'o. Wawu tutuliyo tutu tolomamu ma'o, toloma limongoli mo'amila u botiya. Karana u botiya uwito lo pongajari u ola. Olanto mu'amila to delomo duniya wawu tunggulo ma lipu lo ahira. Wawu odiya mola u wuliyo le Sulaimani. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Doa kagak nih? Nomor 2 itu dia nomor. Gamis, gamis. Gamis, gamis. Ya, itu yang. Hai, hai, ya. Gamis. Gamis. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah, Abu Bakar radhiyallahu anhu. Wa ma jama'a li Fatimah. Ayo Rasulullah wa Fatimah, ayo tonton walu ya mayal masjid. Iya duduimu wa kelayamu dina suwa. Umahana ya mayal masjid, alihu yi'o ma. Wa qul mayi lo Allah Ta'ala, alihu mopiyo, hama alamata to duniya tunggula ma lipu akhirat. Ayo teto lo wal Rasulullah wal Fatimah. Ayat kita wal Muhammad, Muhammad, Wawu berdoa kento lima kaiwulan Allahu Ta'ala, pohuda'a limolali to modu'a oli to boyito. Ilo to modu'a Fatimah, yo ta lopitaliyo limobulan. Tiya melo taraili walimongila to tane jomayi. Iyo, ya Allah Ta'ala, malaikati, ma monggale wale sota, no kuwali warakat tarailiyo. Hurmaya ma odelo wale mata ada pilotuan. Ayo, hurmaya wale dobi upinale. Ori tole wata kalusaliyo. Wawu to mongolo limali 70.000 malaikati to delomo naraka, hewata mali olimongoli anggini motuwa'o ode ta boyito. Tanu lolele poli lo Rasulullah wa Fatimah. Ayo karna hududoi to nyawa, tumoleta to paralailiyo. Ayo dila ta motoduwo li u mopiyowa mala-mala to duniya tulang lami pulayi latihin mohuwaho ito boyito.